APAC presenta, con el apoyo cultural de Tradiciones para el Mañana, Federación Ginebrina de Cooperación. 11 watakunatami APAC ukumantapacha llankashpa shamunajushkanchik ñukanchik kawsaykunata shinchiyachishpa katinkapak. Ayllu llaktamanta kawsaykuna ama chinkarichu, ashtawankarin ñukanchik willachik kamachikunata paktachishpa katinkapak. Chaymanta kushijunchik kikinkuna kumpanajushkamanta. ¿Allichu kanki, Diego? Allillami kapani, shinapash ña 13 rikurikunawan kikinkunapa wasi ukuman chayamunajupanchik. Shinaka rikupashunchik imatallatak kay pachapi charipanchik kikinkunapa. Ña chayllamari kan. Sidasuta apamuri ucha shushunkapa, mankaka ñamari timbukun. Yanunkami, colespish apiyankami. Paykunaka kashna llakta, kashna ima nishpaka trabajankapa munanchik nin, paykuna shamunkapa munanchik, pero na pipash chaskin nin. Chayka a la fuerza rina urman nin. Salí hace 8 años o 9 años en Alemania. Fui a una presentación de danza y entonces dije, bueno, de aquí es a donde voy y a donde continuaré. Toda la provincia de Imbabura hace referencia al culto al agua. Los habitantes hablan de los pukyus, Yahuarcocha, Imbacocha, Cuicocha o Cuichicocha, laguna del arco iris. Chuspa mikunaguta mallishkanki. Mana uyaytapash uyapashkanika chay mikunataka, ¿imata kan? ¿Yachajunkapa munankichu? Ari. ¿Kikinkuna yachajunkapa munankichichu? Mama Angelita Arellanomi paypa ushiwan yachachigrin imashami kay mikunata, chuspa mikunaguta rurana. Shinaka rikupaychik. Daisy, ¿ñachu sara ishkushka? Ucha kutankapa hakuta ministinimi, ñami mankaka timbukun. ¿Ñachu mirachirkanki? Ucha kutankapa, mankaka timbukun. Allimari kan. ¿Le pongo más o tengo que hacer sobrar para el tostado? Ah, chayka mas kidanami kan, kamchagupapash paktachinami kanchik chay saragutaka. Ña chayllamari kan. Sidasuta apamuri ucha shushunkapa, mankaka ñamari timbukun. Yanunkami, colespish apiyankami. Esto encontré. Allimari kanka. Chayma suchuchi, misapimi tallijun. Yachayta apay. Haku kunan. Mami, ¿y ahora qué vamos a hacer? Ñami yakuguta apamugrijuni chapunkapa, shuk tastaguta makipi charinki bulagukunata churankapa. Chiri yakuta apamuri. Ashallaguta talli. ¿Qué vamos a hacer? Chuspasta ruranajunchik. ¿Qué es eso? Chuspas kanmi bulagukuna. Papa illakpimi kaygutaka churashpa mishkiyachirin mikunaguta. Y es rico. Mishki, mishkimi tukun. Na ruray tukunchikka, purinlla purinchik, kanlla ñan, kanlla ñan mikushpa purinchik. Wasipi tiyashpaka tukuygutami yachakurin ruranata. Uchilla bulagutalla rurana, na rakuta ruranachu. Yapa hatun, yapa rakupash ukumanka na yanunchu, chawallami tukun. Hanchillaguta rurakpika papagushnalla mikunaymi. ¿Quién te enseñó? Ñuka hatuku. Punta tiempokunapika chashna rupaylla, polvolla kakpika saragutalla mikushpa kawsarin kariyan. Saraguta apiguta, saraguta mutiguta, saraguta papa illakpika kaykarin. Allipacha kankarian papagupa cuentaka kayguta rurashpa. Mikunagupi churashpaka kawsankarinchik, mikushpa coles, verde coleswan. Kunanka coleskunapash repollokuna yanka químico kashkawanman, chaymanta unkuylla kawsanchik yarin. Ucha, rurashun bolaguta. Ya está. Alli. Ñami tukurirka, haku pishata rikuchinki churankapak. No se pondrá todo. Kularikunachu rikun kay kunyamanta, kularichun yaku kashna hapin. Chaykutalla churashpa kuyuchi. Ya, kachari. ¿Por qué? Separado yanuchun, kularishpaka na yanunka, chawami llukshin. Ya, ya, kachari. Sarata apamuy, Daisy. Dale, dale. Todo. Asha lagutash. ¿Le guardo nomás? Chaykutaka allichisha shuk punchakunata kamchankapak. Narachu bolagukuna yanun, rikunki. ¿Y cómo se ve? Kay platogupi churay. Shuguta. Ashalagu faltara. Ñami kamllaguka kan, platoguta apamuy mikunata wishinkapa. Y otro para el tostado. Ari, kamllagupapash apamunki. Mikunata kamllata wishi, ñuka kamllata wishisha. Ña shamuy, mikunki. Ha estado rico y tú decías que salen feos. Hanchiguta rurashkaka mikunaykumari kan. Raku bolakunaman na yanun, ukuman chawa llukshin. Ñuka hatukuka verde coleskunata manka ña llukchinapi churankarian. Tani tanimi kankarian, na mikunayankarian. Pero shinapash yarjay, yarjay ukashpa a la fuerza mikunkarianchik. Chay kunanka kay Pachamamaka ashtakata kuyamushka kan. Tiyanchikmi, charinchikmi chapunkapa, ashtaka cosasgukunatami charinchik chapuchishpa mishkilla mikunkapa. Kayguta mikushpaka alli sano mikunatami mikunakunchik. Mikushun, wawa. Pay. Siekopai pa'iwa ñakato pa'iji, provincia de Sucumbíos, parroquia San Roque. Yëkë paye kato intirepa siwajë yo'omuse kanko tëkawë, kuine airo ëko tañe ñañe, airo aye, jejeñe, toyaye. Iye ai Siekopai pa'iye, gente multicolor. De'oye pa'ikowa'i, tañe paina akowa'ipi, kuine ñakua ña ti'amakowa'i akowa'ipi. Mashi Mariomi ña kutin La Tulpa rikuchik ukupi shuk tawka mashikunata convidashka, shuk rimarikunata charigripan, imamantachik kan. Chaykuna, kay mashikunaka rimarishpami kagrin, imashami Cotacachi ukupika ashtaka wawakunata shuk karu llaktakunaman apashpa llakichikunapi charin. Chay convidashka mashikunaka chaymantami rimaringrin. Shinaka rikushunchik. Alli shamushka kapaychik, mashikuna. Kunan chishimi convidapashkanchik kaypi mashi Marta Arotingo, David Terán y shinallata Lenin Farinango, ¿nachu? Paykunami shamun Cotacachi llaktamanta. Kumpagrin kaypi ñukanchikwan rimarinkapa kay trata de persona nishka hawa, ¿nachu? Ñukanchik rikunchik kay Cotacachi llakta ukupi kay trata de persona ashtawan mirashka kan. Chaytaka ¿imashata kikinkuna rikunakupankichik, imata yuyapankichik? Kunanpika ña wawakunapash ima nishpaka ña, no sé si musparitachu musparinchik, pero munanchik ima nishpaka tecnologiapi rimashpaka, ¿nachu? Alli celularkunata munanchik, llakikunata tiyan, wasi ukukunapillata tayta mamakuna makanakun. Imashpata ashtawan rinkapa munachin, shukta riksin ñaymantapash. Y imashpaka kunanpi ña kutin nin wakinkunaka, ñukapash alli rupata churajunkapa munani nishpa. Kunanka rikunchik, kay kunanpi nachu mana yachajuy wasikunaman rishpaka llaki kan. Paykunaka kashna llakta kashna ima nishpaka trabajankapa munanchik nin, paykuna shamunkapa munanchik, pero na pipash chaskin nin. Chayka a la fuerza rina urman nin. Wakinpika ñukanchikpash wakchalla kanchik, mamakunata, taytata ima ayudankapa munanchik nishpa ima. Shina nishkakuna tiyashka. Pero yachankapaka imata kay trata de persona kan? Familia purallata, wakinpika achi taytakuna kashpa, wakinpika ishta kashpapish chayamun wasikunaman ninkapa, nachu wawata kachankapa munanki, na imatapish yapalla shinankachu, kashna uchinagukunata rikuyta ayudachunlla munani, shina nishpa apashpa rin wawataka. Mayman ña pushashkaman chayakpika, pay wawakunaka llakichi tukun, makan, na mikunata karan, maypi puñunagukunapash illa. Wakinpimankari uyashkanchik shina feriakunaman ima llukchishpa, semanata chaypi kacharishpa, wawakunata ima sakin. Shuk shimipi nishpaka umachishpa apashka nachu wawakunata. Chaykunawanka pita beneficiarin? Puntapika ñukanchikpash yuyankarianchikka hatun mafiakuna ima tiyanka nishpa, hatun paypurakuna ima rimarinakuna tiyaytaka chashnakunaka tiyan. Kunanpi rikuypaka, wakinpika familiakunallatami paypurakuna ima nishpaka kashnakunaman ña shuk ladoman rishkakuna tiyan. Y ña kutin ña paykuna alli rikpika ña kutin paykuna negociota churan, ña kutin shukta apan. Kaytaka tukuy yachaytaka yachan, riksitaka riksin, pero na willañachin. Ayllumantallata kakpi, achi mamakuna kakpimi, más que todo como riksikunallata kan, chayka na ima, paykunaka nin, na ima problemarinkapa munanichu nishpa, paykunaka nin. Imatata ashtawan shinanajunkichik kayta jarkankapa ña ama katichunka? Rimankapalla rishkanchik shina, kunanpika nachu, diapositiva nishkakunawan, chashnawan rikpika, gente puñuyta puñunkari. Chaymi rikushkanchik. Shuk viaje shuk videota apashpa rirkanchik, chayka gentekunapash rikushpa, atendishpa, entendirka. Wakinpika chay asichinakunawan rik, chashnakunawanpash genteka asishpandi, entendishpa rin. Y kunankuka ña kutin ruranajunchikmi, imatata shinana kan paykuna. Nishunllari ña kashna llakima urmashpa ima kakpi tiyan fiscalía, kay comisariakuna, kay policiakuna, shinallata kay Consejo de la Judicatura nishkakuna. Entonces, paykunatapash riksichinchik ima, imatata shinan pay cada uno kay institucionkuna, chayka maymanta primero rina kan, o mana yanapankapunapika pikunawanta kumpay tukuyta ushan, shinapash ña kutin gentekunaka imata nin, ñukanchik denunciankapa rikpika, ninmi, ari, imapata trata de personaska na denunciayta ushankichu, kantarami cárcelman churanka, mamakuna imashpata kachashkankishi wawakunara kakpi nishpa, kay nishkakuna tiyashka. Mashi Arotingo, upiapashun kay ashaguta, kushilla ashaguta rimarishpa katinajunkapa nachu. Mashi David, shinallata kutin rikunchik kay Cotacachi joven wambragukunata. Ashtawan kay kashna llankaypika kimirishka shinanajunkichik. Chayka imatallata kikinkuna jovenkunamantaka shinanajunkichik kaytaka chinkachishpa rinkapaka? Bueno, nosotros somos el colectivo de artes quichua Ñapash Purina. Empezamos a trabajar en la sensibilización, realizando obras de teatro, realizando, ir a las comunidades a sensibilizar hacia las obras de teatro y hemos trabajado más con proyectos sociales, con la UNORCAC. Y bueno, a través del tiempo y ahora llega esto de que es con Tierra de Hombres, que empezamos a trabajar con el proyecto, se planteó, vimos cómo está sucediendo esto de la trata de personas en las comunidades, nuestras comunidades y cómo está afectando. ¿Cómo nació la idea de producir este corto Manillas y con qué objeto? Esto debería ser una acción principal del Estado, en este caso del GAD de Cotacachi, un trabajo principal de ellos que deberían trabajar arduamente en el problema de trata de personas, en los problemas sociales que existen, pero no, no hay. Entonces, nosotros como jóvenes del colectivo decimos, o sea, está sucediendo este problema, no me puedo quedar de manos cruzadas. Y entonces se plantea realizar el video Manillas 2, realizamos el guión, contactamos a los jóvenes de Guarunzi para que nos puedan ayudar con la grabación, con el objetivo de que las personas tengan un poco de conciencia y sepan un poco más de las consecuencias y de los actos que conlleva este problema. Chaypika pikunallata kimirishpa trabajanajun chay kay videota shinankapaka? Las personas que trabajan, venimos, digamos, como parte principal, sería, debería estar enfocado la UNORCAC. Viene con la ayuda de Tierra de Hombres, venimos del colectivo Ñapash Purina y viene el colectivo Guarunzi. Chaypika ña llankanakunchik, o sea, llakikunata rikushpa ninakunchik. Chay kashpaka, kunanka chayka, o sea, chay ña video shinashpaka ña chayanakunchik, ushanakunchik, ña shinachu rikurin. Ari, paktachinakunchikmi. Ña San Pedro llaktaman shamurka, tawka tiyukuna, tiyakuna, wambrakuna ninanta mutsun kaykunataka. Ashtawan paykunapa umaman chayan. Na shuk pankapilla o shuk imapish rikuchikunapilla, sino que kay paykunapi imasha movimiento ninchik, kay ñukanchik rodaje shina rimashpa movimiento, paykuna chayta rikushpa ashtawan umaman yaykun, yuyaypash japin. Como evidencia personal, cuando hemos presentado el video, las personas que se sienten, como decir, puede decir, afectadas, se sienten motivadas por el video, llegan hasta las lágrimas, porque saben, se identifican con el video. Entonces uno puede ver y como colectivo estamos trabajando para la sociedad, que eso es lo que nosotros debería ser la cosa más satisfactoria que recibimos como jóvenes. Shina kashkamanta, mashikuna, ñuka yupaychapani kikinkuna shamushkamanta, tukuy kay APAKta katik tayta mamakunata convidapanchik, shina katishpa alli kapankichikman. Kaypi jovenkunawan rimarishkanchik kay trata de persona, kay Cantón Cotacachipi, ashata ña kayta hampishpa rinkapak. Ñankunata maskashpa munakunchik, nachu mashikuna, yupaychani mashikuna. Ñawpa pachakunamantapacha kay llakikunaka rikurishka kan, na Cotacachi ukupilla, shinapash shuk shuk llaktakunapipash kaykunaka rikurimun. Chay llakikunataka willachishpami katina kanchik mashikuna. Kunanka samana pachaman ripanchik mashikuna, kaypa jipaka tushuykunamanta yachak runatami apamushkanchik paykunapa kawsayta willachishpa katichun. Shinaka ama ripankichichu. Visita nuestras redes sociales. Página web www.apakotavalo.tv. Facebook, Productores Audiovisuales Quichuas. YouTube, APAK Otavalo. Instagram, apak.otavalo. Email: apak.org@gmail.com. Twitter: @apakorg. Suscríbete ahora y cuéntanos historias de tu comunidad. Sigan con nosotros. ¡Ey! Espere, espere. No se vaya. ¿Quiere seguir viendo Bajo un mismo sol y todos los videos que hace APAK? Sí, sí, yo quiero ver los programas. ¿Y cómo se hace eso? Haciendo clic en suscribirse. Fácil. Si se suscribe, usted recibirá noticias de APAK y no se perderá de ningún video. Ah, ¿y quiere que las noticias, fotos y videos que le gustan le lleguen a su Facebook? ¿Y cómo hago eso? Busque nuestro fanpage Bajo un mismo sol y denos su like aquí. Página web nishkatapash charipanchik, tiyarikupay. ¿Maypi? Kaypi. www.apakotavalo.tv. Allipachamari mashiku, kunanka tukuy programatami rikuy ushani mashiku. Pagui, pagui, kuysari. Punchallazo. Edwin Cabascango mashika shuk sumak tushuykunata yachakushpa shamukushka karu llaktapi kawsakushpaka. Ari, payka Mindalaemi kan, shinapash vida maskashpami Alemania, shinallata Suecia mama llaktakunaman chayashka kan. Chaypimi tushuykunamanta sumakta yachakushpa shamushka kan. Chaytaka pedagogía de la danza nishpami yachakushka kay mashika. Kunan kay llaktaman tikramushpaka, chayra wiñak wambrakunaman, kuytsakunaman yachachinkapa munan tushuykunamanta. Chaytami payka rimankapa kayman shamushka. Rikupaychik. Mi nombre es Edwin Cabascango. Me he criado aquí en el pueblo de San Roque. Salí hace 8 años o 9 años en Alemania. Fui a una presentación de danza y entonces dije, bueno, de aquí es a donde voy y a donde continuaré. Mi decisión fue estudiar pedagogía de la danza. Salí directamente a Noruega. Entré directamente a un proyecto con la Bergen National Opera. Hice talleres en Barcelona, Finlandia, y me di cuenta que quería explorar más el lado contemporáneo de la danza y comencé a crear mis propias obras. El haber estudiado el posgrado en pedagogía y didáctica me dio más interés como para formar un nuevo taller en dirección a los jóvenes quichuas de aquí del Ecuador. En realidad, todo el apoyo económico con lo que tiene que ver de cursos y cosas así, lo he hecho solo. Tengo una muy linda experiencia porque siempre se está entrenando y no hay mucho tiempo como para trabajar. Y yo recuerdo que le dije a mi profesor que ya no tenía más dinero, yo pagué con un costal de choclos, le pagué a mi profesor, me acuerdo. Yo digo que realmente el apoyo más moral, se podría decir, es el de mi madre. Demasiado bonito y es algo que no hemos recibido, la verdad, nosotros como el grupo de teatro, y es algo que también nos favorece para hacer teatro. Es como que te hace reconocer las partes de tu cuerpo que tú no sabías que en realidad existían muy dentro de ti. Me duele todo, todo, todo. Entonces creo que he trabajado todo mi cuerpo. El taller no es una clase de danza, sino es un entrenamiento corporal basado en principios o elementos de técnicas somáticas como Qigong o Tai Chi, mucho juego con la respiración. Uno se puede mirar que comienzan a sentir que en realidad pasa algo con el cuerpo y que no es únicamente el tomar la información del profesor que está al frente y dice: "Esto hacen y esto hacen". Me llamo Daria, mi trabajo es documentarlo todo. Como tengo una inclinación fotográfica, entonces mi colaboración también está dentro de las imágenes, afiches para los eventos. Bueno, la impresión de los jóvenes en Cotacachi era más porque el material es extremadamente nuevo para ellos. Casi la mayoría de los jóvenes están dentro de la música tradicional y los movimientos son demasiado cortos, demasiado pequeños. Y en mi caso, el material que les ofrezco es enorme y hay demasiada acción. El proyecto para los jóvenes quichuas está más basado en intentar buscar qué es lo que realmente nos hace sentir y movernos como lo que somos. Para un quichua como yo, es una experiencia personal. El movimiento comienza desde aquí adentro, desde la zona del plexus solar. Siempre la música que escuchamos es como más sensitiva y más triste. Entonces es por eso que yo digo que ahí comienza a formarse el movimiento. Te ayuda a relajar la mente, tu cuerpo, y a concentrarte en lo que es una vida saludable. No te dejas llevar por malas influencias, por hoy en día las redes sociales, todos sometidos a eso, y no existe una liberación emocional, corporal, sentimental, mental. Los talleres fueron una colaboración del Departamento de Cultura de Noruega y apoyar el conocimiento de la danza contemporánea para los grupos étnicos de aquí del Ecuador. Hice un taller en Cotacachi, el otro taller hice en la fábrica Imbabura. Di una clase para la Universidad de las Artes en Guayaquil también. El último taller es para el Ballet Nacional del Ecuador. Hay un proyecto muy ambicioso de viajar y trabajar con la información de entrenamiento en Mongolia y en una parte de Rusia. Me gustaría formar un grupo estable con los jóvenes quichuas de aquí para trabajos a futuro, pero me gustaría más colaboración de los, no sé, departamentos culturales de aquí. Yo creo que si hay compromiso y intención, está mucho más fácil para mí. No necesito un lugar o pagas económicas, lo que sea, no. Si tiene mucha intención, entonces estamos al otro lado. Antisuyu kichwa runakunaka Sarayaku Pastaza markamantami kanun. Ñukanchik kuri kawsaykunaka kanmi allpa mama, ashka yachay, kikin shimi, shinapash sacha hampikuna, mikuykuna, awaykuna, yakukuna shina kuchakunapash. Shinapash Antisuyu runakunaka wankuchik, llakik runakunami kanun. Chashnallata ñukanchik kawsaymanta makanajushpami harkanun. Cotacachi llaktamanta kawsaykunatami cápsulas promocionales nishkakunapi apamunajupanchik. Shinapash kay ishkay niki pachapika charipanchikmi cosmovisión yachaykunamanta, nachu? Shinaka rikupashunchik imakunallatami Cotacachi llaktapi charipanchik. Nacionalidad quichua. Somos el pueblo Cotacachi. Esta es nuestra cosmovisión. Todo esto forma parte hoy de la identidad del pueblo Cotacachi. Toda la provincia de Imbabura hace referencia el culto al agua. Los habitantes hablan de los pukyus, Yaguarcocha, Imbacocha, Cuicocha o Cuichicocha, laguna del arco iris. Ñukanchipa ali kawsayka, yaku, luna, inti, y kutin shuk hatun sagrado lumakunapashmi ñukanchipa ali kawsay. Este fue un lugar sagrado para las culturas precolombinas de esta zona. Hoy en día, los sacerdotes son representados por el chaki capitán. Detrás vienen los abagos y los yumbos danzando en forma circular. Detrás vienen los músicos y detrás el pueblo. En base a fuentes documentales toponímicas y etnológicas, se sabe que aquí se rendía reverencia al dios Apocatequil, el rayo. Se rendía culto al arco iris, a varios árboles y a algunas serpientes. Los caranquis y los cayambes nombraban taitas o señores a los espíritus que moran en el interior de los cerros de Cayambe, Cotacachi y Yanaurcu. Protectores de la felicidad humana y la fertilidad de los animales. Dentro de la tradición oral de las comunidades, Taita Imbabura y Mama Cotacachi son referentes culturales o génesis de las culturas que habitan este territorio. Ellos habitan ahí desde tiempos muy antiguos. Tenemos herencia quichua y incaica. En la cultura quichua, la división dual es el principio organizador y fundamental. Hanan señala una relación de poder. Hanan señala hacia Quito y hacia los montes sagrados. Taita Imbabura hanan, Mama Cotacachi hanan. Cotacachi está en el centro, es uku y ura. Ñawpa es igual una categoría de poder. Ñawpa señala a Quito como el centro de poder. Por eso se entiende que ñawpa desde Imbabura es el sur. Otro elemento esencial de la cosmovisión de Cotacachi es la espiritualidad referida en los elementos de la naturaleza. Ñukanchik kawsaykunapika bendiciontaka chashnami rurarin. Inti taytapa shutipi, allpa mamapa shutipi, yaku mamapa shutipi y wayra mamapa shutipi. Chashnami kan. Esta visión integradora de la madre naturaleza visibiliza la relación del ser humano con ella, pidiendo al Padre Sol, Madre Tierra, Madre Agua y a la Madre Viento las bendiciones. Kuyayay, Inti Tayta. Allpa mama. Kuyayay, allpa mama. Kuyayay, yaku mama. Kuyayay, yaku mama. Chashna kachun. Chashna kachun. Así es la cosmovisión del pueblo Cotacachi, rica, diversa, alimentada de la influencia de las culturas preincas, incas, de los yumbos y del colonialismo. Kichwa ayllu tantarishka, runa ayllu Cotacachi. Kaymi kan ñukanchipa runa yuyay. Nacionalidad kichwa. Somos el pueblo Cotacachi. Así es nuestra cosmovisión. Kay kawsaykunata rikushpaka, yachakushkanchimi imashami shuk shuk runa kawsaykunaka shuk ñawiwan shuk shuk kawsaykunata rikun. Shinapash kaykunataka willachinami kanchik, rikuchinami kanchik. Ña pachakuna tukurirka, mashi. Ari, haykata tukurishka kan, shinapash kayandi punlla hunkaykunapi rikurishpa kanakupanchik ña kutin. Kayakama, mashikuna. Kayakaman, mashikuna. Uyayaylla warmisa.